ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴꓰ ꓘꓪ ꓘꓪ ꓣꓳ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓘꓶ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓑ ꓙꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓞꓳ ꓒꓵꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓴ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓻ ꓢꓲ ꓧꓪꓽ ꓗꓴ ꓓꓵꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓮꓸ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓺꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓔꓳ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓢꓲ ꓡꓺꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓬꓰˍ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓐꓲ-ꓣꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓦꓲ-ꓐꓲ-ꓣꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢꓺꓳ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓥ ꓪ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓗꓷꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓦꓲ ꓙꓽ ꓖꓶˍ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓙꓰˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓦꓲ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓡ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓞꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓻˍ ꓟ ꓬꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓧꓳꓹ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓘꓴˍ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓾ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓔꓯ ꓛꓳˍ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲꓼ ꓙꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓥ ꓪꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓡꓯꓼ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓙꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓾ ꓣꓳꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ꓾ ꓚꓳꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓚꓳꓸ꓾ ꓔꓯꓹ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓔꓯꓹ ꓓꓵꓽ꓾ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓵ꓿ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓔꓯꓹ ꓙꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓡ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓠꓬꓹ ꓤ ꓬꓰ ꓬꓰˍ ꓐꓯ꓾ ꓥ ꓢꓲ ꓚꓬꓹ ꓟꓲꓽ ꓤ ꓬꓰˍ ꓐꓯ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓚꓬꓹ ꓟꓲꓽ ꓤ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ꓿ ꓚꓬꓹ ꓟꓲꓽ ꓤ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓚꓬꓹ ꓟꓲꓽ ꓤ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓹ ꓟ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓠ ꓗꓹ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓐꓴ ꓟꓽ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓐꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓶ ꓬꓲ ꓚꓳꓸ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓟ ꓬꓲ ꓶ ꓬꓲ ꓔꓯꓹ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳꓽ ꓠꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓱ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓠꓽ ꓬꓰ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓴꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓡꓳꓼ ꓟ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓓꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓣꓳꓽ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓟꓬꓽ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓗꓽ ꓞꓲꓽ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓴ ꓫꓵꓼ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓚꓰꓼ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓳ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓢꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓵꓳ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱˍ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯꓽ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓲ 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 ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓘꓴꓽ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓣꓳꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓐꓷˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓛꓳ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓔ ꓙ ꓟꓽ ꓠꓽ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ ꓔ ꓙ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓬꓲ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓟ 13 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓳ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲꓻ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓘꓴꓽ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓛꓳ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓛꓳ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓵꓳ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓳ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓛꓳ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓢ-ꓓꓯ ꓔꓯ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓗꓴˍ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓥꓪ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓛꓲ ꓡꓺꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓡꓻ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓛꓵꓳ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓴˍ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓐꓷ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓕꓽ ꓐꓯ꓾ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓛꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓠꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓛꓳ ꓖꓴ ꓡꓰꓳ꓾ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓵ꓾ ꓣꓳ ꓛꓳ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓙꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓵ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ꓾ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ꓿ ꓕꓯ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓕꓵꓼ ꓞꓲ ꓗꓴꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓵ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓖꓶ꓿ ꓙꓵꓻ ꓡ ꓢꓴ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓢꓴ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓬꓱꓺ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓔꓲꓹ ꓖꓶ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓥꓪ ꓡꓰ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓕꓱ ꓡꓱˍ ꓟꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓠꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓐꓱ ꓶ ꓚꓬꓴ ꓙˍ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓛꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓲ ꓶꓻ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓡꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓫꓴꓹ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓔ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓓꓳꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓞꓰꓼ ꓬꓯꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓓꓳꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓙˍ ꓟ ꓖꓳ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓫꓴꓹ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓫꓴꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓡꓳꓼ ꓒ ꓛꓲ ꓐꓶꓽ ꓢꓲ ꓫꓴꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓐꓯˍ ꓟ ꓝꓸ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓞꓷꓹ ꓗꓷˍ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚ ꓔꓯ ꓝꓸˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓝꓸˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓝꓸ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓶꓽ ꓟꓽ ꓧꓳꓹ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓒꓵꓽ ꓒ ꓮꓸ ꓓꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓞꓷꓹ ꓗꓷˍ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓚ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓲ ꓝꓸ ꓩꓴ ꓗꓷꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓚꓰꓼ ꓟ ꓬꓲ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓞꓷꓹ ꓗꓷˍ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓗꓷˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓪꓯꓼ ꓟꓽ ꓝꓸ ꓟꓶˍ ꓢꓰꓽ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓙꓳˍ ꓡ꓾ ꓠꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓟꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬ ꓥꓳ ꓛꓳ ꓒꓯꓹ ꓐꓴ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽˍ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓬꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽˍ ꓐꓰ ꓫꓴꓹ ꓣꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓕꓲ ꓫꓵꓽˍ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓿ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓬꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓓꓴꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓫꓴꓹ ꓣꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓐꓶꓽ ꓢꓲ ꓫꓴꓹ ꓣꓴˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓐꓶꓽ ꓠꓬ ꓫꓴꓹ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓐꓶꓽ ꓢꓲ ꓫꓴꓹ ꓣꓴˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓓꓽ ꓟ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓗꓷꓳ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓟꓽ ꓫꓵꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓕꓳꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓚꓬꓼ ꓐꓷ꓿ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓰꓽ ꓣꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓣꓱꓽ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓗꓷꓳ꓾ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓕꓯ ꓥꓳ꓿ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓷꓸ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲꓽ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓙꓳꓽ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓣꓳꓽ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓠꓽ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲꓼ ꓙꓬ ꓔꓬ ꓟ ꓮ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓮꓸ ꓝꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓐꓴ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓗꓷꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓕꓳꓹ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓚꓬꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓝꓮꓲ ꓚꓬꓴ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓔꓳꓸ꓿ ꓙꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓘꓶꓽ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓔꓳꓸ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓽ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓓꓵꓽ ꓙꓽˍ ꓐꓷ꓿ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓟꓽ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓮ ꓟꓬꓸ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓠ ꓮ ꓙꓳˍ ꓢꓰꓽ ꓠꓳ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓐꓴꓳ꓾ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓓꓽ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿